Wa døg mal. Gïj meni gøggi ma ngøl, de wa nu pødhe bøle. Yïdha men-a, page kinni ngø cub, gïj meni ca ngøl, ba wa ca pødh bøle. Keny-a cung yan, ya cung-a yi kwøbb-a pyëwe. Møgø ni ba wiy ya ca pödhi møg-a ba møg-a pyëw. Møg-a ba møg pyëw kì weny. Gwed møg-a rangwen ni mi ka lidhi yin, yudø kì ngaji, meni ba ya ca dwøg-a ma gïni ni angøl. Yø köbbi kenyi ni kì yi kwøbb-a mini kwøb. Mini kwøb. Ka köbbi yin, yi köbbi ka ber ri, yi köbbi ka ber, yi kømmi ji møg-a kyel. Yi köbbi ka ber ri wun. Kì kenyi ni, yi møg-a kälwa kenyi di Kwøb pyëw. Pyëw. Pyëw nyi gwed adi. Kwøb ni dwa gwed kinni pyëw. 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 Meni ni gwed møg. Bene tyel gwed møg ngø, møg pyëw. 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 Anan. Meni ni ba pyëw. Yi gøn, kì kenyi ni. Ákedhi ngø? E. Pyëwe. Pyëwe. Gïg-a pïdh. Pyëwe. Pyëwe. Men ba pyëw. Anan. Ri gø kedhi ngø? E. Pyëwe. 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 Men-a mal ba pyëw. Men-a ryew ge ba pyëwe. Anan yi dwa lunyi kwøb kinni pyëwa. Yi ngan-a kööb. Pyëwa. Kwøb yi di. Gwed yi di. Á ngø yi gø wil en? Pyëwa. Pyëwa, gwed piny. Kwany kel mi ka yi gwed piny. Pyëwa. Pyëwa. Menen. Amen. Men-a mal ba pyëw. Pyëwe. Pyëwa. Ya ngan-a kööb. Pyëwe. Ya ngan-a kööb, ya kømmi ngan-a kyel. Pyëwe. Nget pyëw onut. Pyëwe. Ya kømmi ngan-a kyeli. Ya kø pyëw mi køn. Pyëwe. Pyëwa. Ka bënn men-a ba døw gwøgwa ki ber ngø? Pëdhe. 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 Da gïjø me, e wil en kì kenyi ni, ka kwøb kinni pëdhe. Pëdhe. Pëdh. Pëdhe. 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 Lid. Pyëw. Pyëwe. Pyëwa. Pëdhe. Yï dwa gwed e, pëth. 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 Gwed piny. Gwed piny. Pëth. Ileb i koba di pëth. Pëth. Pëdhe. Pëth. Pëth. Pëdhe. Pëth. Men. Pyëw. Pyëwe. Pyëwa. Anan. Pëth. Pëdhe ni ying piny. O men ba pëdhe. Pëdhe. Wege nying yan. Bøl ge kidi a ge kwan. Men ba ákyel. Men ba áryew. Ádäg. Ángwen. Ábïj. Ákyel en. Pyëw. Pyëwe. Pyëwa. Pëdhe. Pëth. Anan, yï lunyi kadh-a tucong ma, yï dwa lunyi ge twöj ki bër ji møg-a ákyel. Ábïj. Ábïkyel. Pëthi, pëthi, pëthi. Angø i gø wil en? Pëthi. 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 Pëthi wun. Pëthi wun. Pëthi wun. Pëthi wun kuling. Pëthi wun kuling. Bale. Pëthi wun. Pëthi wun. Pëthi wun. Pëthi wun. Wa ka dwari bi, ábïryew. Wan wu ka ba yi ko be pëth. Ábïryew. Anan, pëthi wun. Ang døg ben kedi ba ngø? Pëthi gen. Pëthi gen. Pëthi. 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 Gwed, kwany kelmi. Ka yï gwed piny. Pëthi gen. Pëthi gen. Gen. Amwa, e twöj møg-a ba tyel gwed ádäg. Imal. Pëthi wun. Pëthi gen. Pëthi gen. Angø bän? Angø bän keny ni? Pëthi gen. Pëthi gen. Mene ba bïkyel. Ba pëthi wun. Pëthi wun. Ábïryew, pëthi gen. Pëthi gen. Kwany kalmi, ka ge gwedi piny. Kedi men-a ábïryew gen. Ábïdäg, men ba ábïryew gen. Ya ka ábïdäg. Pëthi. Pëthi wun. Pëthi wun. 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 Pëthi wun. Omedø. Pëthi wun. Pëthi wun. Wa dø cag kedi. Menini ba ákyel. Pyëw. Áryew. Pyëwe. Wø rume nget. De men-a pyëwe omedø. Wø yïddi ki nget. De pyëwe omedø. Pyëwe menini en ba áryew ki keny. Pyëwe. Ádäg. Pyëwa. Pyëwa omedø. Ka lidhe yïn ayug. Pyëwa amin, pyëwa amin. Ka lidhe yïn ayug rang ki wäny. Pyëwa. Bene yï nyi gwed pyëwa en, ba gwed a ki ben kwan gwed ábïj. Pyëwa. Pyewe. Pyew. En ba tyel gwed angwen. Pyewe. Tyel gwed abij. Pyewa. Tyel gwed abij thyew. Omen. Pëdhe. Pëdhe omin. Pëdhe omin. Pëdhe omin. Ama gïni ge ódïdø ki rang. Pëdhe omin. Pëdhe omin. Ama gï ge ódïdø ki rang. Abij, pëëdh. Pëëdh møg-a dwaddi dïdø. Pëëdh møg-a dwaddi dïdø ki gwed, ki rang. Pëëdh møgø ni ge ódït. Pëëdh. Men, ba ka bëëde yï kömi ji møg-a kyel thyew. Pëthi wun. Pëthi wun kulïng. Pëthi wun kulïng. Pëthi gen. Omedø. Pëthi gen, pëthi gen. Kulïng ca kääl a ba gïj me, de mø ba gwed ba pëthi wun. Pëthi gen. Pëthi wøn. Wøn. Pëthi wøn. Pëthi gen. Pëthi wøn. Pëthi wun. Yi kenyini. Gïj mi wøn ki wun. Da gïj me bän. Wøn. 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 Wun. Wøn ki wun. Ba lith. Men-a ying malän. Wøn. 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 O men-a ying piny ba wun. Men. Wun. Wøn. Wun. Wøn. Wun. Møgø ni nyi kømma ba ki dhø Cøl. Nyi kømma ba ngø ki dhø Cøl? E møgø mi en. Mini kwøb. Mini kwøb. Cap. Kì yan. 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 Yin. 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 Gen. Gen. Wa. Leth. Wïge, nengi ki ngij møgen. Ákyel. Áryew. Ádäg. Ángwen. Men. Ákyel, yan. Yin. Gen. Ádäg, gen. Ángwen, wa. Ábïj. Ábïj. Abikyel. Abikyel. Abij. Wøn. Wøn. Ábïkyel, wun. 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 Yan, yan ngan-a kööb, yan, yan a pwönyi keny, yan, yïn a lïng, gen ge olïng thyew. Wa, ayei, kinni wa, dïdwa ki dhøg, wa. Wøn, yan ki bøl tønga, wøn a pwöny ki ör gwed men. Wun, adït. Ki jammì a pwönyi wøn, wun. Jammì møgø ni, ge nyi kømmi ki dhø cøl, ba mini kwøb, mini kwøb, mini kwøb. Ka kööb yïn, keløg yï kømmi, yï kööb ka ber ngan meg, yï kööb ka ber ri, yï kööb ka ber gïn-a ágwøg ji møg, yï kööb ka ber gïn-a ágwøg yïn, yï kööb ka ber ji. Ni ka rangwän ki møgø ni. Kinni, de anan lïngu gaj ngede wïwø. De anan lïngu gaj ngede wïwø ki köödh. Ngan lïngi kwøbbi pödhi Jwøk, de ge pa gam yi wïje, bene köödh a dëëm tøg yöö, keny-a bëën ngan raj. Gïg-a pïdh pyëwe, ridin pyëwe na tïni, pyëwe, nyi gware gwarø. O ngan lïng kwøbbi pödhi Jwøk, ka ge kwanye ki medi pyëwe ki bøli keny-a ni ceth. Bene en köödh-a dëëmø kömi piny a ba kïdï. Kwøbbe ni nuddi nïëng pyëwe, nuddi nïëng pyëwe, o ge pa mäg, ge ba mäg kì keny me bär, ma keny bëën akør, keny bëën akør, ge ki gudi nying, ge nyi jwana døgø ngädhi gen. O köödh a dëëm kelli kudh, ba tyëng-a lïngi kwøb, de keny bëënø lïngi pëëdh, pëëdh ki mari kär, wödø nyi tujø yi gen ka o, ka ocögø e pa kani ki nywøl. De møg a dëëm kömi lämø, lämø med, ba tyëng-a nyi lïngi kwøbbe ka ge nyi gam yi wäthi gen. Gen a nyi kani ki nywøl ceth. Møgø kääl-a ámi, møgø kääl-a 60, møgø kääl-a 30. Yi kenyini. Møg-a yïge köbbi ya tïn, yï odøggi ri ken, kipe ya kal kömi ge tïn, de wiy kì yï møg-a ágwed ya kenyini. Wiy ya kän-a ki ngädhi gen. Wa, ngädhi gen. Ngä, ngädhi, ngädhi. Men. Ngädhi gen. Ngädhi gen. Ngä, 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 nyi gwede dïd. Ngä. Ki, ä. Ki, ta. Ngädhi gen. Gen. Ngädhi gen. Kenyini kedi, a de gen kenyini, a keny ngø? Pëthi, pëthi gen, ryeew gen. Pëthi, men ba wäthi, wäthi gen. Wäthi, wäthi, wäthi gen. Gen kedi a keny ngø, men ba wäthi gen. Keny di gen kedi a keny. Ki gwed møg-a røngwa. De anan lïngu gaj ngede wïwø ki ködh. Ngan-a lïngi kwøbbi pödhi Jwøk, de gï ba gam i wïje, bene ködh-a adem tøg yöö, keny-a bëënø ngan raj. Gïg-a pïdhø pyëwe. Gïg-a pïdhø pyëwe. A pïdhø pyëwe. Nyi gwara gwarø. O ngan lïngi kwøbbi pödhi Jwøk, ka ge kwanye ki medi pyëwe ki bøli kenyi ni ceth. Bene en ködh-a dem kömi piny a ba kït. Kwøbba ni nude nieng pyëwe, o ge pa magø ki keny me Bär, ma keny bëënø, akør ge ki gudi, nying ge nyi jwanø adøgø, ngädhi gen, ngädhi gen abi keny. Oködh, adem, kelli, koth. Ba lidh wun, gïn men-a nene bøgøn, de wi gïn men yudwa, dø yud yïn kinni da gï piny me bane keny. Ködh ki koth. Gwed gen nene ba ákyel, de da gïn me bane keri ken. Ba lidh, ködh. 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 Ki koth. Kwøb koth. Kwøb kinni ködh. Ka yi kwøb kinni koth. Men-a ying mal, ákyel, ba ngø? En cwøl-a koth. O men ba ködh. Ködh. Ákyel, koth. Ködh. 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 Koth. Alidh yïn? Ködh. Cwagi ka ködh kinni ködh. Ködh. Koth. Dhøggi ywadi. Ködh. Koth. Bene gïnyi banan. Wa rum ni kenyini, men-a tïni göggi ma ngøl, de yudø køl kömi gøn, o wa cung kenyini. De ka köbbi yïn, men-a wun. Men-a wun, men-a wun. Wïji. Møg-a yiej. Kinni wun ádïdï ki dhøg. Pwönhani. Men-a caggi wun ki pur anan. Okajji wun. Okajji wun. Keny-a ogwëdu piny. Okajji wun, keny-a ogwëdu piny. Men-a ri wun da gyëdh. Ri wun da gyëdh. Ri wun da gyëdh. Ri gen da gyëdh. Ri wøn da gyëdh. Rie da gyëdh. Mø kømmi yan benen. Ri wun, ria, ri gen, ri møgani be nyi cwøl-a ba mini kwøb ki dhøg Cøl. Wu apwøj yi wan, yan ki bøl tønga, ki pe nga pe gu piny, wu lingun ki pwönyi mi dicyäng, men a kwanyi pyëwí, men a ceth, o peg pyëwí, ni mi ka beri kini wëje be gïri ki nga cin dicyäng, wëje beri ki gïri ya keny, ma yi ki go ka dicyäng, ya ceth ki akyel, gïti akyel, pyëw, ka pyëwe, aryew pyëwe, adäg pyëwa, ka ya kedha yi angwen, pëdhe, abij, pëth, abikyel, pëthi wun, abiryew, pëthi gen, abidäg, pëthi wan. Møgani ge bënn ba møg-a gwed kì wänyi, men a yöö göög-a yi köög pwönyan, ka ya kan ki men, men a ying mal ba wan, men a ying piny ba wun, kiny men a bään ba gwed møg-a di dyër gen, en a bään, wan, wun, wun. A gïn-a ying bään, men. Arang wadi, ryew gen, ngäthi. Wäthi gen. Wäth. Wäthi gen. O men. Yan. Yin. Gen. Wa. Wan. Wun. Koth, koth. Aryew ni ba koth. Kwøb møgani ki kääl yi gwed møg-a dicyäng, koth ki koth. Møg-a akyel, ya gwed gwed møg-a dicyäng, de wiy-a dø kal kömi gen. Men, anan, gaj, adem. Tyel gwed møgani ge adäg, anan, gaj, bene yunyi gwed gaj en, gaj, gaj, adem. Men, ngan raj. Pëdhe. Gam. Ya gïti Jwøk bëëd gøn ki mädh rømi gøn. Døøj, wø yïd kì cäng gwøg ábïkyel. Cäng gwøg ábïj.